O 12 a minanam to demak no kanatal anini i mipaini. Matayalay mipadang to caciyaw no finacadan a mapahofi tona itini i 'Amis no Padaka tona pala. Ira ko cecay a salikaka, o misanga'ay to tinaw ko tayal ningra. Tangasa anini ira to ko 16 a mihecaan. Nika anini misawad to tayal no mira a misafaloco' a pakayni to finacadan a caciyaw. Tatilidan, kamok no tilifi ato tananaman itini i tinaw, 'arawhani caay ko finacadan cingra. Pasowal kina salikaka i, caay to ko tayal aca ako konian, o cifaloco'ay to ako koni saan. Masanga'ay ningra to kikay ko sapitilid to codad. O mafana'ay cingra caciyaw a tinaw. Pateli han i kafaed no codad, mafana' a pangiha. 'Aloman to ko mato'asay a mitanam kinian a kikay mipasifana' to wawa nangra. Sowal noya salikaka, o pangiha ko esitay a minanam to caciyaw saan. Sa ira to ko konian a pitilidan a kikay i, manga'ay to ko polong no laloma'an a minanam. Roma i, misanga'ay cingra ko kamok to tanengnengan i tilifi, hay cifaloco' a maolah ko finacadan a minanam to caciyaw nangra saan. Ya malawlaay polong ko finacadan itini i niyaro'. Mahemek ko citapangay, sa mipaholol cingraan a pafeli to hofi cingraan. Patodong ko sowal kina salikaka, o fana' no to'as ko caciyaw. Napina to ko mihecaan a masawad ho no mita anini. Sa ano masawad to ko caciyaw ita i, malecad mafalah to ko fana' no to'as saan cingra. Sa'icelen ko polong to itiniay a salikaka a pacedi a mipalowad to caciyaw no to'as no mita saan. Hay mapadakay to mipaini to aniniay a kamok, ci Ilong Moto kako.